تکنوازان، برنامهٔ شمارهٔ 350. در این برنامه هنرمندان احمد عبادی، محمد موسوی و جهانگیر ملک شرکت دارند و قسمت‌هایی را در دستگاه شور اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 350 تکنوازان.